Ga'gana mamo doana Pak Imang. Sikali-kalinna minro, nasare ampolo 5 sa'bu bonena. Uh, nakua Pak Imang, "Sessa jaki." Ya Allah, ya Rabbi. Biasama nakke kuangi ri Pak Imang, "Pak Imang, punna niangkamonjoki Pak Imang, angngarrangki ri dallekanna patanna acara." Ngarrangki Pak Imang. Nakana, "Ngapa ningngarrang, ya Ustaz?" Kukana, "Oi Pak Imang, punna ngarrangki pasti kuta'nangi patanna balla kana, 'Ngapa ningngarrang Pak Imang?' Punna kuta'nammi kana, 'Ngapaki ngarrang?' kijawabmi niba kana, 'Sitojeng-tojenna tania nakke ngarrang.'" Inaiji Pak Imang? Anjoka tu matea minro ngarrang. Angngurai Pak Imang? Iyo, kalena mamo bede' galung nabolikkangko. Masa 5 sa'bu ji nusarangi Pak Imang? Kikkiri' gallang. Astagfirullah. Pertama, pahala yang paling cepat sampai di antara pahala-pahala yang lain adalah pahalanya makanan. Angngapai? Ka langsung isipa. Coba mi punna nia' pakanreki, tangngata tira-tira, pokoknya nyamang bela. Betul tidak? Langsung battu. Alhamdulillah. Langsung battu, betul tidak? Punna doe' nipassidakkang, baji' tonji, baji' ji. Cuma kan tanre nisseng kana apa naballi. Iye, nggak pakai data. Iya, pulsa atau yang sekarang ini yang lagi viral, adakah? Lele, adakah? Ini sekarang ini lagi viral ini. Asal siguppa yuranna injo ji pekutananna injo, adakah? Nakuangi apa injo ada? Sedekah. Nakoi cappuki. Nakana sessa jaki. Ya Allah, ya Rabbi, jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Oh, tapi nia'mo sellarangi, Bapak Ibu. Nia'mo sellarangi, nakana, "Ustaz, haram hukumnya makan di rumah orang mati." Kukana, "Naseng nyong pauangko?" Nakana, "Tidak, Ustaz, haram hukumnya makan di rumah orang mati." Kukana, "Weh, salah paham konjo. Bukan haram hukumnya makan di rumah orang mati. Yang haram itu makan orang mati." Betul tidak? Makan di rumah orang mati tidak ada masalah. Kalau yang punya acara mau menghidangkan makanan di hari pertama, ketiga, ketujuh, 10-nya, 1 tahunnya, terserah. Tapi mohon maaf, ini bukan kewajiban. Punna nia' pakkulleta, pa'niakki. Anre pakkulleta, teamaki paksakangi daripada nginrangki kiri kanang. Betul tidak? Kasalai, tapi apa mamo intu? Pakanre mako, kikkiri'. Itu intu tau, masya Allah. Pakanre maki, ya. Ya, cek. Pakanre maki, tidak ada masalah. Iye, Bapak Ibu, te tommaki selaju kikkiri' dudu. Eh, Ibu di, jangki kikkiri' sekali, Ibu di. Mauki lihat kikkiritta, mauki? Cini' sai intu punna baca-bacaki ri balla', inai niki umbacai? Inai? Pak Imang di? Cini' sai intu batena Pak Imang punna doa-doai, Pak. Bugang pali limamo ga'gana. Eh, lele, anu afdal mamo batena do. Apa njo ketujuanta? Apa njo ketujuanta, eh? Nakana anu Pak Imang. Doa-doa salama', ente kammana salama' ngaseng tonjo mae tu lampaya mange. Injo tau mantanga, ta salama' ngaseng to, Pak Imang. Oh, iya, iya, iya. Adoa tokko di, adoa tokko di. Nadoa mi. Oh, subhanallah. Amin, amin, amin. Ga'gana mamo doana Pak Imang. Sikali-kalinna minro, nasare ampolo 5 sa'bu bonena. Huh, nakua Pak Imang, "Sessa jaki." Ya Allah, ya Rabbi. Biasama nakke kuangi ri Pak Imang, "Pak Imang, punna niangkamonjoki Pak Imang, angngarrangki ri dallekanna patanna acara." Ngarrangki Pak Imang. Nakana, "Ngapa ningngarrang, ya Ustaz?" Kukana, "Oi Pak Imang, punna ngarrangki pasti kuta'nangi patanna balla' kana, 'Ngapa ningngarrang Pak Imang?' Punna kuta'nammi kana, 'Ngapaki ngarrang?' kijawabmi niba kana, 'Sitojeng-tojenna tania nakke ngarrang.'" Inaiji Pak Imang? Anjoka tu matea minro ngarrang. Angngurai Pak Imang? Iyo, kalena mamo bede' galung nabolikkangko. Masa 5 sa'bu ji nusarangi Pak Imang? Kikkiri' gallang. Astagfirullah. Jangan kikir, jangan kikir. Pak, Ibu, jangan kikir. Sedekaki. Passidakkangi inne tu matea di. Eh, halo. Inne orang matia, Bapak Ibu, mesti nipasidakkangi inne tu matia. Sedekahkangi. Sedekahkangi ini orang matia. Bagaimana caranya, Ustaz? Cari orang miskin, sedekahkan pahalanya untuk orang tuata. Apalagi masukkan di pesantren, itu subhanallah, pahalanya luar biasa untuk orang tuata. Tidak mau kikasih masuk di pesantren, pantamaki ri masigika, ri kotak amalka. Punna teaki pantamaki ri kotak amalka, sarangi pangurusu'na masigika. Naumungkangi punna allo Jumaki. Kaka tongi tu nilangngere punna niumu-umungkangi. Ih, seriuska. Talangngapai? Mau kipake hamba Allah, mau kipake namata, terserah. Yang penting baji'ji niatta. Kaka tong iya nakke punna lampa tu katoba Juma', kungai tong injo punna nia' pengumuman rong. Baiklah, sebelum ditampilkan pakkato'bata, terlebih dahulu nisampaikangi rolo transparansi keuangan masjid. Ya, hari ini berjumlah ye 150 juta. Tambahan dari almarhum 100, almarhum ini 100, almarhum ini 100, maka berjumlah 165 juta. Sikali-kalingku nai' akkato'ba, bateku tui mai. Cek, cek. Krrr. Ngura jaga mai kai. Ngura jaga maitta. Nakana anu, Ustaz, panraki. Oh, sikura sumbanganta? Nakana 150 juta, Ustaz. Iya. Anjeka mai kasiro ballinna? Lalena mamo sumbangannu, na manna metta nukulle nuballi. Loe tongi tu masigi kamma anjo, Pak. Oh, ale bangga kalau banyak sumbangannya, saya mohon maaf. Jangan berbangga kalau banyak sumbanganna masigika. Bangga tuh banyak sekali sumbanganna masjid. Jangan terlalu bangga, Pak. Nisimpan-simpan dana sumbangannya orang tidak jalan pahalanya. Betul tidak? Inakke erokku Bapak Ibu fasilitasi jamaah dengan baik. Iya, fasilitasi dengan baik. Iya, antamaki tu ri masigika, karpetnya rusak, ganti supaya enak pada saat kita sujud. Iya, antamaki tu ri masigika, suasananya bambangi, ganti, balliangi AC. Supaya sejuk pada saat kita ibadah. Betul tidak? Tala nia' pertandingan sampaikan riolo ri bokona Allah Ta'ala. Juara pertama. Masigi'na Bonto-Bonto. Kenapa na juara ya? Karena punya kas terbanyak. Berapa? 150 juta. Aku kana cocok. 150 juta. Tapi karpetna lambu. Apa minjo? Ah, ya Allah, kau simpan-simpan dana, ada saya heran, Pak, Ibu, unjung masigika, Pak, Ibu, nisimpanji danana lan ri banga. Angngapa nuboli-boliki lan ri banga dana sumbanganna taua, tang nubajiki masigika? Nubajiki naung supaya enak kita beribadah. Berizin tenang. Betul tidak? Iya, ini jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Saya kemarin, Pak, waktu terus terang, waktu ceramah di Papua, Bapak Ibu, itu ketuanya masjid naik ri masigi, naik ri mimbarka, Pak, nasampaikan mae ri jamaah, kepada seluruh jamaah muslim dan para mualaf yang ingin menyekolahkan anaknya di pesantren, tapi dia terkendala di dana, tea maki pusingi, erami mae anatta nidattara'i, biar masjid yang sekolahkan anatta. Coba, Pak, Ibu. Tapi syaratnya apa? Punna selesai, mesti minro mae mengabdi ri masigika. Apa najama? Angngajara anak-anak TPA, anjari imam, anjari pa'bang. Subhanallah. Makanya tuh ada banyak anak-anak Papua, Pak, yang saya bawa di Bantaeng sekolah pesantren. Coba jamang, boleh jalan bangang. Ya Allah, ya Rabbi, jamaah tazkirah. Ya, ini yang pertama, Bapak Ibu sekalian sama dirahmati oleh Allah. Lanjut ini. Lanjut. Yang kedua, yang kedua, satu tadi jangan lupa doakan. Yang kedua, teaki kaluppai lampaki ziarai kuburnya tutoata. Maeki ziarai kuburnya tutoata, Pak, Ibu. Iya. Tidak bisaki satu kali dalam satu hari, satu kali dalam satu minggu. Tidak bisaki satu kali dalam satu minggu, satu kali dalam satu bulan. Sikali ja sitaung. Lepi to lappasa. Ya Allah, we, nakana Imam Al-Ghazali, bahagia tongi tu mateta punna mae niziarai kuburu'na ye. Cuma punna lampaki ziarah kuburu, ingat juga adab-adabnya orang ziarah kubur. Satu, masukki di daerah perkuburan, jangan lupa ucapkan salam. Apa salamnya? "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Satu. Yang kedua, sampaiki, apa, di daerah perkuburan, kalau banyak kuburan di situ, jangan asal injak-injak itu kuburan. Apatah lagi kalau duduk di atasnya kuburan, hati-hatiki. Nakana Nabitta dalam kitab Riyadhus Shalihin, bab yang menjelaskan tentang ziarah kubur, apa najelaskan Nabitta? Siapa yang duduk di atas bara api, kemudian dimakan kaennya, tembus antama ri bukkulenna, nakana Nabitta, itu lebih bagus dibandingkan kau duduk di atas kuburan. Tidak boleh. Ini penghormatan untuk orang mati. Nreka menne, tanre nacino na nisali sakki. Ni hati-hati, Pak. Kemudian, di kuburan kita berdoa. Berdoaki di kuburanga. Apa doanya, Ustaz? Ini kan banyak juga ini, Pak. Lampa ziarah kuburu, anre lampa doa ri kuburang, lampa selfie. Nah, le, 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 selfie. Cini sai tu punna tu selfie, patalanian tu lurus ulunna. Pasti bengkok. Ah, le, le. Ya Allah. 10 selfie na, Pak. Se're ji nalle. Bayangkan punna selfie ri kiri, selfie ri kanang, selfie ri dallekang, selfie ri boko. Ya Allah, naboyami paling gagaya. Injo paling gagaya naposting antama ri Facebook-a. Nampa natulisi konjo, "Lagi di kuburan." Kukana, "Ngapami injo punna ri kuburang, ero tokko nikuburu?" Ada tongi tu orang pa alelele, sambarang napantama ri Facebook-a. Ada di sini yang suka main Facebook, ada? Main maki, tidak ada masalah. Tapi maksudku nakke punna karena Facebook kita main nasambarang ki pantama. Namanna sanggara bambang naposting ngaseng. Alelele, natulisi, "Enaknya makan sanggara bambang di waktu hujan-hujan. Silakan yang jauh merapat maki." Lele, pencitraan. Astagfirullah. Nampa jokara pi balla'na silaku-laku mittayang tinggal sare-sare. Joka situlereanu ke toje. Jokara pi balla'na jonjoi kikiri. Ya Allah. Astagfirullah. Ada tong itu, Pak. Bahkan saya pernah itu, ada bahkan di Facebook, Pak, Ibu, nakasi masuk di Facebook. Ya Allah, sembarang napantama ri Facebook, babana nek rara naposting tama ri Facebook. He, lihat mako bekas pukulanna suamiku. Astagfirullahalazim. Pada saat itu kita tidak komentari ji, Pak, nanti napantama kisah ri Facebook, karena 8 tahun kita bersama, tidak pernah merasakan bahagia. Pas dicek, apa anakna? Anu battu inti manjoka? Bayaoko? Nabulutuki kapang? Ya Allah, ya Rabbi. Itu di Facebook, Pak, 5.000 pertemanan. Kipuang injo keluargaya, Pak. 5.000 pertemanan. Sikaliki pantama ri Facebook, Kak, 5.000 orang lihat. 5.000 ini na-share-ki ke mana-mana, terbuka aibta. Betul tidak? Padahal nakana Nabitta, "Punna nia' masalata, selesaikan ki di dalam rumah. Iya, jangan keluar. Kalaupun harus keluar, sampai di terasmo saja. Itu pun di teras, hati-hatiki. Karena hampir sekarang pagarnya tetangga nia' ngaseng tolinna." Hati-hatiki. Manna piring lalang ri balla' tantang nabuang cammi, alampasi tu kampanye tangngerang partai. Nakana, "Yanu rengang nende, assiba'jimi isse rumbura' denna." Angngura iya, nakana, "Nia' kulangngere piring tantang. Oe, cammi ambuangi, Pak Gosip." La ilaha. Ada tongi tu orang papparisi mentong uluna punna tanga gosip ki lalanna sialloa. Ada di sini Pak Gosip, ada? Ada? Lakanna-kanna laka kalau tidak ada. Yakin ada Pak Gosip di sini, cuma tidak kutahuki di mana duduk. Maksudku nakke punna nia' Pak Gosip kunne, mari-mari maki' gosip. Iya taua, Masya Allah, nasuka sekali cerita kejelekanna orang. Padahal kejelekanna banyak todo'ji. Nakana pepataya, "Cicanna orang nalia, cicanna tanacini." Ya Allah, astagfirullahalazim. Sessa jaki. Tapi tania mintu sessa jaki ri kamannea, anu se bahasa pakkintaki. Astagfirullah. Ya Allah, ya Rabbi. Bapak Ibu, lanjut. Jangan suka menceritakan kejelekan orang, tidak bagus itu, ye. Ye. Bapak Ibu, salah satu doa yang tidak akan ditolak oleh Allah adalah wa da'watul mazlum. Orang yang zalim, orang yang dizalimi, hati-hati ki. Orang yang kita gosip, yang sebenarnya dia tidak lakukan, itu kan namanya fitnah. Iya, tapi nicarita taua kiri kanan supaya terbuka aibnya itu, Bapak Ibu, digosip arenna injo, Pak. Itu sama seperti menzalimi. Ya, ketika orang yang dizalimi di waktu malam dia berdoa, kan tiga itu doa tidak ditolak, Pak. Nakana Nabitta, "Salasatun turaddu da'watuhum." Ada tiga doa yang tidak ditolak. Yang pertama, imamul adil, pemimpin yang adil, dan yang kedua, as-saimu hatta yuftiru, adalah orang yang berpuasa hingga dia berbuka puasa, dan yang ketiga, wa da'watul mazlum, apa, orang yang terzalimi. Hati-hati ki. Ya, orang yang terzalimi punna ambaungi sumbayang tahajju, mengeluma ri Allata'ala, hati-hati ki, Pak. Angngarrang dallekanna Allata'ala, "Oh, kodong Karaeng, mangngolo anne ri Gitte, Puang." Nakana tommi Karaeng Allata'ala, "Angngurako, angngurako." Nakana, "Oh, kodong Puang, anjo Karaeng ballakkue." Nacarita kodi masse kodong Puang. Padahal tala tanre nakamua Puang, tanung tanreja kujamai Puang. Ya Allah, tammaka tong kusa'ring erokku ngewa Puang, tapi mangku ngewa tetap tonja nibeta. Ka nakke kodong Puang tau kasi-asi, sementara ia tu kalumanynyangi, ia tau tinggi pangka'na, sementara nakke tanre pangka'ku. Oh kodong Puang, hanya Kita yang Maha tahu bagaimana sakitnya ini punya hati. Hati-hatiki. Maka tergantung Allah, bagaimana Allah memberikan petunjuk, Pak. Hati-hati. Jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Nah, tadi kalau kita sampai di kuburan, Bapak Ibu, berdoa ki. Apa doanya? Ini doanya kalau sampai ki di kuburan, anu pendek sekali ji. Dua kalimat ji. Kalau sampai ki di kuburan. Allahumma, punna tanre kiapele to, umpama anre kiapele ne, Al-Fatihah mo dibaca. Ya, anre kiisse Al-Fatihah, qul huwallahu, yang penting bajiki niatta. Punna tanre kiapele, ini yang doae, anu pendek dulu ji. Allahumma gfir lahu. Allahumma sabbithu. Allahumma gfir lahu. Allahumma sabbithu. Allahumma gfir lahu. O Karaeng, pammopporangi dosana. Allahumma sabbithu, dan berikan ketenangan di dalamnya. Tapi ini untuk laki-laki. Punna laki-laki, buru'ne nipappala' doangang, angkua toa Allahumma gfir lahu. Punna baine nipappala' doangang, angkua toa Allahumma gfir laha. Punna rua nipappala' doangang, rua i kuburang konjo nipappala' doangang, angkua toa Allahumma gfir lahuma. To? Punna tallu nipappala' doangang atau lebih dari tiga orang, maka kita mengatakan, "Allahumma gfir lahum." Jadi, loe kuburang konjo nidoakange, punna loe kuburang nidoakang, sikali maki sa'ra, "Allahumma gfir lahum." Natabangngaseng mintu. Teamaki lette'ki tasse're-se're, mangngangki. Tassampulo konjo, oh, lette' misse. Naissengi naung arenna ya? Yanu. Jokaya, nakana yanu. Lette' misse de'. Mangngangki lette'-lette'. Sikali maki pau, Allahumma gfir lahum. Iya. Jadi saya ulang, kalau laki-laki, Allahumma gfir lahu. Kalau perempuan, Allahumma gfir laha. Punna bencong, Allahumma gfir lahuha. Nia' tong kua ngapa na dibaca rua-rua, Ustaz, kukana anne nantu matene tena niissengi jenis kelaminna. Nikuai babbaine, buru'ne, nikua buru'ne, na babbaine. Maka kubaca rua-rua supaya tanrekku salah. Ah, tidak. Kalau dia laki-laki tetap Allahumma gfir lahu, kalau dia perempuan tetap Allahumma gfir laha. Saya dengarkan, tapi saya tidak baca informasinya. Tadi saya dengar Dorce Gamalama sudah meninggal, ya. Meninggal di? Maka beberapa hari yang lalu itu sempat viral setelah dia menyatakan dirinya meninggal nanti sebagai perempuan. Ya, maka saya mengatakan, sekalipun Dorce ingin dirinya meninggal dalam keadaan jenis kelamin perempuan, maka tetap kita doakan dia sebagai Allahumma gfir laha, eh, Allahumma gfir lahu. Kenapa? Karena dia terlahir bukan perempuan, melainkan dia terlahir sebagai laki-laki. Jamaah tazkirah yang sama dirahmati oleh Allah. Yang terakhir, Ustaz, anre sikali doa kapele. Punna tanre doa kapele, ini yang paling sederhana ini. Terangnya Ustaz, punna lampaki ziarah kuburu, angngerangki bunga. Ngerangki bunga. Jari intu punna bunga taua ibu, oh ibu, bu, injo punna bunga taua tanre tona nilumba-lumbai. Injo kucini punna le'bami nikuburang tu matea massilumba mintu ngalle bunga, sare tonga, sare tonga, sare tonga. Sare tonga. Tong bala busi. Angapa ka kilumba-lumbai? Kamanna injo ka le'baka nialle, le'baka nipake, iyaminjo kialle nai. Kiallei, nanampaki nia' ri atinta. Ri atinta maki nia', anniyahu fi jami'il ibadati, segala niatnya ibadah itu di mana tinggal, fi qalbihi, ri atintai mantang. Ri atintai, jari nia' maki, o Karaeng. Mudah-mudahan sikiri'na ne bunga-bungaya, sikiri'na ne kembang-kembange, sikiri'na ne daung-daunange, akkulle tongi kodong naguppa kabajikanna, mange ri tumateku almarhum anne bin inne, almarhumah anne binti inne, nanampaki bismillah nipakioro. Bismillah. Ada ka sare tonga, sare tonga, sare tonga. Bapak Ibu, yusabbihullahu ma fis samawati wal ard, seluruh isi dunia ini berzikir dan bertasbih kepada Allah. Daun-daunan, kayu-kayu kecil, kayu besar, ya manusia, binatang, semua berzikir kepada Allah. Maka dari zikir itulah kita minta kebaikannya untuk almarhumah yang meninggalkan kita. Semoga beliau kembali kepada Allah dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Kembali kepada Allah dalam keadaan istiqomah, salatnya, puasanya, silaturahminya, dan amal-amal yang lainnya, sehingga tidak ada balasan yang Allah akan berikan kepadanya selain daripada Allah akan memasukkan beliau ke dalam golongan orang-orang yang dirindukan surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sepertinya inilah yang bisa kusampaikan, Pak Ibu. Di? Lanjut. Lanjut ini. Tidak capek jaki? Anreki kuta'nanga. Kagappa kita tangamanga nakke mangamma. Saya ingin sekali melanjutkan ceramah ini, tapi sepertinya waktu jualah yang membatasi kita. Tapi bapak-bapak dan ibu-ibu, siapa tahu mau mendengarkan ceramah saya, sangat gampang sekali. Masuk maki saja di YouTube, tulis namaku Tahir Al-Aksi Official. Saya ulang, Tahir Al-Aksi Official, atau tulis saja Tahir Al-Aksi, kidapat mi itu ceramah-ceramahku di situ. Silakan kita nonton, silakan kita dengar, tapi jangan lalu ki lupa Pak Ibu like, share, dan subscribe. Ya. Jangan kasih begini ya, kasih begini ya. Punna kipakunne kualle pakkasiaka. Ya. Semoga bermanfaat. Minallahil musta'an wa alaihi tuklan, billahi taufik wa sa'ada. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.